Welcome to today Fresh Manna. Willing spirit, weak flesh. Matthew 26:41. Open your eyes, make you pray, so that you no go fall inside temptation. Your spirit wan do am, but your flesh dey weak. Sometimes life go give person one kind experience wey go make scripture come alive for personal way. Matthew 26:41 recently turned from just familiar verse to real life lesson for me. I miss where I suppose to dey because I use the time wey I suppose to take rest, take do fellowship. My intention good, my heart correct, my spirit dey willing, but my body don tire. Even if alarm sound, my weak flesh no for fit respond with the alertness wey my willing spirit want. I apologize sincerely, but beyond the apology, I hear the Holy Spirit dey teach me inside this matter. Jesus talk this for Gethsemane just before they arrest am. The disciples love am and they really wan stand with am. Peter even talk say he no go ever deny am. But when Jesus ask them to watch with am for prayer, dem sleep. Their devotion real, but their humanity weak. Their heart loyal, but their body don tire. Na one of the most honest pictures of the believer daily battle be this one. We dey desire to obey God, but we dey face the limitations of body and the resistance of flesh. We wan pray, but sleep dey drag us. We wan fast, but hunger dey shout. We desire purity, patience, consistency, and holiness, but distraction, tiredness, emotions, and appetite dey rise against us. This one no be say we no love God. E mean say we suppose to understand the battle and learn to depend on divine strength. Willing spirit na the inside desire to please God. Na the renewed part of us wey dey long for righteousness, dey hunger for im presence, and dey say yes to im will. Paul talk say, "For I delight in the law of God after the inward man," for Romans 7:22. David cry, "Create in me a clean heart, O God, and renew a right spirit within me," for Psalm 51:10. Willing spirit no be perfection, na direction. Na the inner agreement with God, even when the outer man dey struggle. Weak flesh na human frailty, physical tiredness, emotional vulnerability, mental fatigue, and the sinful tendencies wey we inherit for Adam. Jesus no deny weakness, he understand am. Hebrew 4:15 remind us say we get high priest wey dey feel our infirmities. God no dey surprised by our limitation. He know say without am, flesh no fit produce the righteousness wey spirit dey long for. Paul express this conflict for Romans 7:19. Many believers sabi this struggle. We dey make sincere commitment, but inconsistency go still show. Awareness of weakness no suppose push us into shame. E suppose push us into dependence. Jesus no just diagnose the problem. He give solution. Watch and pray. To watch na to remain spiritually alert. E mean make we dey aware of our vulnerabilities, pattern, triggers, and environment wey dey weaken obedience. Watchfulness no be fear, na wisdom. Proverbs 4:23 talk say make we keep our heart with diligence. Believers wey dey watch go know when to rest, withdraw, say no, and strengthen the inner man before weakness take advantage. To pray na to receive divine strength for human limitation. Prayer na the place where willing spirit dey empowered by the Holy Spirit. Through prayer, we dey draw grace, clarity, courage, and power to do wetin human effort no fit do. Galatians 5:16 teach us to waka in the spirit, and we no go fulfill the lust of the flesh. Answer to weak flesh no be strong flesh o, na strengthened spirit. The disciples' story no end for Gethsemane. The same men wey sleep later stand boldly before council after Pentecost. Dem preach fearlessly, endure persecution, and carry gospel with courage. Wetin change no be their flesh, na the empowerment of the Holy Ghost. For us, the lesson dey practical. We must acknowledge weakness instead of pretending say e no dey. God's strength dey perfect inside weakness, as 2 Corinthians 12:9 tell us. We must feed our spirit through scripture, worship, fellowship, obedience, and prayer. Willing spirit dey stronger when e stay connected to divine presence, and weak flesh dey subdued when grace take lead. Therefore, the word of Jesus na warning and invitation. Dem warn us make we no trust good intentions without spiritual vigilance, and dem invite us to receive strength through watchfulness and prayer. My experience remind me say sincere hearts need disciplined bodies and empowered spirits. The goal no be to boast for natural strength, but to lean daily on the Holy Spirit wey dey help our infirmities and dey give us power to obey God wholeheartedly. So wherever you dey and whatever you do, make you know say even when your spirit dey willing, your flesh fit dey weak. Make you let the Spirit of God lead you. Reflection questions. Which area of my life my spirit dey willing but my flesh dey struggle? Which practical step I fit take to watch and pray consistently? Which weakness I need bring honestly before God instead of hiding or giving excuse? Make your prayer come be, Papa God, thank you say you understand my humanity and still love me despite my weaknesses. Strengthen my spirit and teach me to watch and pray. Empower me by your Holy Spirit to overcome temptation. Make my willing spirit match with divine strength and make my weak flesh submit to your grace. In Jesus' name, amen. We invite you to prayerfully consider partner with us to continue to share the gospel and change lives. You fit support this ministry by sharing this message on your platform and with your contact to spread the word. You fit sow financial seed to help us carry on with the work of the ministry to reach more people for Christ. Follow us on our Fresh Manna channel dem. For Telegram, na Fresh MD4. For WhatsApp, na Fresh Manna channel. For blogger.com, na Fresh Manna. For Linktree, na God Camp. Or you fit email us for tillmanoflight@outlook.com. Your partnership make a difference. Together, we fit impact lives for God's kingdom. We truly appreciate your generosity and your support. Una do.